Номин долгиёо эбхэһэн, эрье эльбэн урдаһан Ножын нуурай уһанда изагуурта шубууд тамарна. Жэгүүртэ энэхэн үзэгдэл жэгтэйхэнээр сээжыемни сэлмээбэ. Арадай домог сэдьхэлдэмни арюун бодол түрүүлбэ. Хун шубуун гарбални хүлгөөбэ ха гү сэдьхэлыемни. Буурал сагаан нютагаа бусана ха гү эжымни. Амгалан байдалаймни харгые арюун замаар залана ха гү. Агшан зуура шэмээгүй, амияа татаад амилангүй, аргаахан байжа шагная л даа алаг зүрхэнэй сохисые. Эжы, эжы, эжы гээд жэгдэхэн сохилно зүрхэмни. Эжы, эжы, эжы гээд жэмбүүрдэн дуулана сэдьхэлни. Энэхэн дэлхэй дээрэ эжыһээ дүтэ хэн байхаб, эжыһээ һайхан хэн байхаб, эжыһээ дулаахан хэн байхаб? Хүрьһэтэ дэлхэй бэлэглэһэн, хүмүүнэй бэе олгоһон, хүлыемнай дүрөөдэ хүргэһэн хайрата эжы гансал даа. Тэнгэриин сэбэрхэн шубууд тала нютагаа эрьежэ, тунгалаг арюухан уһанда тамарна, шунгана, сэнгэнэ. Бурханай эрдэни шубуудта, бултанай эжы шубуудта сагаан эдеэгээ дэлгээжэ, сайгаа, сэржэмээ үргэнэбди. Хун шубуун гарбалдаа хүшөө табижа бодхоогоод, хүндэлэн дохижо зальбарха хүүгэдэйнь нангин уялга юм даа. Номин долгиёо эбхэһэн, эрье эльбэн урдаһан Ножын нуурай уһанда изагуурта шубууд тамарна. Мүнөөдэр манай студиин айлшан Сагаан-Уула тоонто нютагтай, мүнөө Сахюурта нютагта ажаһуужа байһан Үбэр Байгалай хизаарай эрдэм һуралсалай габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Үбэр Байгалай хизаарай, Буряадай ороной, Россиин уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, уран шүлэгшэн Дугарма Батоболотовна Батоболотова. Тиигээд ажалайтнай намтар ехэ баян гээшэ ааб даа. Энэ хүдэлхэ зуураа хизаарай болон аймагай, тойрогой хэмжээ болгондо бэеэрээ хам оролсожо хабаададаг гээшэ аабта даа. Энэ Бүгэдэ буряадай «Алтаргана» нааданда баһал жюриин гэшүүншье ябадагта. За, тиигээд лэ энэ ямар бэ, хабаадахада эрилтэ ехэ гээшэ гү? «Алтаргана» нааданда хабаадахада эрилтэ ехэ. Түрүүшээр манай уран зохёолшод ехэ бэлэдхэл муутайшагаар ябадаг байгаа гээшэ гүбди даа гэжэ би мүнөө һанадагби, мүнөө болоходо. Яһала харюусалга ехэтэйшье. Түрүүшээр 2008 ондо Иркутскда «Алтарганада» хабаадахадамнай 70-аад гаран зон байгаа. Уйгаргүй олон зон байба гэжэ һанаамди. Тиигээд лэ, юун, Монголдо хабаадахадамнай баһал тэды тухай байгаа. 12 ондо эндээшье хабаадахадамнай баһал олон байгаа. Тон иигээд лэ ехээр зоноо бэлдэжэрхидэг үгы байгаабди тэрэ үедэ. Тиигээд 16 оной Улаан-Үдэ ошохо «Алтарганада» уран зохёолой бэлэдхэл хэхые даажа абаһан, Цыдашиева Дарима Батомункуевна даажа абаһан байгаа. Энэ Бадма-Базар Намсараевай нэрэмжэтэ библиотекын, номой сангай ажалшад булта тэрээндэ хам ороод хабаадаа. Тиихэдээ урда тээнь ехэ конкурс мүрысөө хээ тойрог соогоо. Тиигээд лэ тэрээн соогоо шэлээд лэ абаһан зоноо тон тэрэ эндэ жюридэ хэд байгаабди, Абидуевич байгаа, Баатар Бадмаевич Шагдаров байгаа, тиигээд би байгааб, Шуя-Ханда Базарсадаева байгаа. Тэндэһээ шүүхэдөө тэрэ гурбан аймагаар ябаад шүүгээбди. Тиигээд шүүжэ абаһан зоноо Агын энэ Бадма-Базар Намсараевай нэрэмжэтэ номой сан дээрэ һуралсал хээбди. Удаан һуралсал хээбди. Бэшээд лэ ерэһэн шүлэгыень шүүмжэлээд лэ, алдуунуудыень хэлээд лэ, тэрэ аха заха зонойнгоо ама хараад байгаа бэзэбди даа. Тэдэмнай ехэ зон гээшэ ааб даа. Одоо ехэ тэндэһээ ганса тэрэ һуралсал гаража байһан хабаадагшад бэшэ, би тэндэһээ баһа ехэ һуралсал абаабди. Тэндэ орой тон лэ үндэһыень лэ тэндэ харуулжа, хөөрэжэ үгэдэг байгаа л даа. Тиигээд лэ аргагүй ехэ ном, һудар юумэнүүдые асараад лэ, олон уран зохёолшодые жэшээ дээрэ харуулаад лэ, тиимэ ехэ һургуули гаргаһан. Сүлөөгүй шухала ажалнуудай хажуугаар ном нара харуулжа гаргана гээшэ аабта даа. Тиигээд энэ хэрэгтэтнай таниие мүнгэн салингаар хэд дэмжэдэг гээшэб? Хэн туһа хүргэнэ гээшэб? Нүхэд туһалаа ааб даа, түрэлхид туһалаа ааб даа. Тиигээд кредит абашадаг лэ байха, хамаагүй зүрхэтэй гээшээр. Мүнөө Ага тойрогоймнай захиргаан, аймагай захиргаан, даа, нютаг һууринтнай захиргаан туһалдаг гээшэ гү? Бага сага туһалдаг, туһа хүргэһэн тон һайн һанадагби. Энэ 15 ондо Борис Константинович Макаровтай хоюулаа «О чём молчит степная тишина» гэжэ хоёр чорот номоо гаргааһамди, Шэтын «Экспресс-издательствада». Үсөөхэнөөр гаргаад, нимгэн дагтайгаар гаргахадаш, тон тиимэ үнэтэй болоногүй лэ даа. 30-аад, 40-өөд мянгатал болоно. Анда Цыдыпович Дондоков тойрогой глава байгаа. Тиигээд лэ ехэ хүндэтэйгөөр намайе һуулгаад лэ, хажуудаа гоёор лэ, тиигээд лэ хэлээб: «Иимэ юумэ гаргаха гэжэ байнаб, туһалыт даа», — гэжэ. Тиигэдэмни 30 мянганай хахад мүнгөө даагаа округ. 17 ондо гараһан энэ «Уулзаял даа, Агадаа» гэжэ номни булта тойрогой захиргаанай мүнгөөр гараа гээшэ ааб даа. Дүүнэр тухайгаа нэгэ юумэ бэшэхэ гү гэхэдэмни, «Дүрбэн хүбүүд дүүнэрни, дүнгэн ябаха тулгануудни» гэжэ ехэ зохид гоё шүлэг бэшэһэн. Тиигээд лэ эгэшэдээ саашадаа тулга боложо ябахал гэжэ лэ оролдогдодог лэ. Мүнөөдэр аргагүй ехэ баяртай, хүхюутэй, Дугарма Батоболотовнагай гоё дэмбэрэлтэ «Уулзаял даа, Агадаа» гэһэн энэхэн номой нара харахые бидэ ерэжэ хаража, аргагүй ехэ хүхижэ, баясажа, тиигээд саашадаа одоол иимэ юумэн боложо байгша һаа даа гэжэ ехээр сэдьхэнэбди бидэ. За, тиигээд, Дугарма Батоболотовна, ойлгообди, 2011 ондо та наһанайнгаа амаралтада гараһан байна гээшэ аабта даа. Тиимэһээн тула танда ехэ сүлөө саг гэхэ юм гү даа, ехэ болоо гээшэ аабта даа. Тиигээд энэ саашаа баһал өөрөө хараа түсэбтэй байһан байхада, үшөө хэды ном нара хараха гээшэб, энээгээр мантаяа баһа хубаалдыт даа. 11 ондо амаралтада гараад, сүлөө саг ехэ болоо гээшэмнай энеэдэтэй байна. Би хүдэлжэ байхадаа хэлэгшэ һэмди: «Жэлсэхэ соогоо ошоод һуухаш диван дээрэ. Одоол эндэ ерээд лэ амарнахаб даа», — гэгшэ һэмди. Тиигээд нөөхи сүлөө саг ехэ болоно лэ гээшэ ааб даа. Наһанаймнай амаралтада гаргажа, яһала гүрэн тэдхэнэ гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ тэрэнэйшье хажуугаар баһа һамган хүндэ сүлөөтэй саг гэжэ байдаг байха юм даа. Хүүгэд үндыһэн, ашанар, зээнэр гэжэ дүүрэн эндэшье тэндэшье байха. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар энэ ниитын ажалда ехэ ябадагби. Олон ниитын ажалда ябадагби. Өөрынгөө һууринай, тэрэ Сахюуртынгаа ниитын ажалда ябадагби. Тиигээд лэ энэ аймагай захиргаанай тииел даа, ииел даа, номой сан юухэн гээд лэ элдэбын конкурснууд үнгэрхэ, жюри юухэн болохо, шалгаха, бариха, ехэ тиихэ хабаадаха забдалдаад лэ байдаг. Тиигээд лэ иижэ хүндэ хэрэгтэй, зоной дунда ябажа байхамни болоол даа гэжэ һанагшаб даа. Хадамда гараһаар аяар 45 жэлэй туршада Сахюурта һайхан нютагта ажаһуужа байна гээшэ аабта даа, наһанайнгаа нүхэртэй. Хэды хүүгэдые үндылгэжэ, наһанай үргэн харгыда хоюулаа гаргаба гээшэбта? Олон аша зээнэртэй гээшэ гүт, хөөрөөд үгыт даа, баһа хубаалдыт даа баяраараа. Табан хүүгэдтэйбди. Гурбан басаган, хоёр хүбүүн. Гурбан басагаднай хуу түбхинэһэн. Хоёр хүбүүднай үшөөшье түбхинөөдүй, түбхинэхэ юм ааб даа, хуби заяатаниинь байгаа албатай нэгэ тээ. Энэ хоёр хүбүүдэймнай нэгэниинь нүхэртэй байһан, хүбүүтэйхэн, 12-той. Хүбүүтэй, тэрэ хүбүүниинь манда айлшан ерэдэг. Гурбан басагадаа, гурбан хүрьгэдэмнай гурба-гурбан хүүгэдтэй. Ехэ тээһээ түбхинэжэ эхилээ хүүгэдынь. Ехэ хүрьгэнтэмнай Цыцков Баясхалантан гэжэ айлшан байха, Баярма гэжэ басаганмнай, хуу 50-ядтай боложо байһан айлшан. Хоёр хүүгэдынь хуу түбхинөө. Басаганиинь Улаан-Үдэ хадамда гараһан, хүбүүниинь Хара-Шэбэрһээ һамга абаа, баһа айлшан. Тиигээд Москва хотодо ажалтай болоһон, Орёлдо һургуули дүүргэһэн хүбүүтэй. Зээһээ гараһан хоёр зээнсэр хүбүүтэйби. Прабабушка болоһон би, тиигээд лэ 21 халуун амин гэжэ тоолодог лэ даа, манай гэр бүлэ. Хүүгэднай танайнгаа баһа талаан бэлиг абаа гээшэ гү, бэшэдэг гү, зохёодог гү? Үгы, бэшэ гү, манай ехээр хананхалдаг шүгы, шэнжэгшэл даа. Мүнөө үшөө ажалынь ехэ болодог, юундэб гэхэдэ, зариман зон рукопись юумэнүүдээ бэшээд шалгуулдаг. Баяр Базаргуруев гэжэ Аргалиин хүбүүн, Улаан-Үдэдэ ажаһуудаг. Ном гаргахадаа би энэ юумэ шалгажа үгыт даа гэһэн, шалгажа үгөө һэн би. Тиигээд энэ урда тээхинь, тэрэ оролтодонь юумэ бэшэжэ үгыт даа гэһэн, бэшэжэ үгөө һэн би. Мүнөө һаяшаг Цыренова Шуяханда гэжэ Будалаанай һамган баһа нэгэ табяад шүлэгүүдые шалгуулаа. Тэрээн дээрэһээ бодомжолоод үзэнэ би. Тэрэ Цыренова Шуяханда өөрөө оройдоо ябадаггүй. Намда хамаагүй гэжэ гэртээ һууха. Орой басагадынь оройдоо хатаралдахань танагай. Эжымнай шүлэгүүдые шалгыт даа, иимэ шүлэгшүү бэшээ, энээхэн байна гээд лэ ходо һонирхожо яажа байдаг. Тиигээд тэрэ өөрынь һанаа амар байхадань, тэрэ хүүгэдынь тиимэ гээшэ гү даа. Тиигээд минии тэрэ иимэ сүлөөгүй сэдьхэлтэй өөрөө эжы хатархадамни, басагадни һанаа амар гээшэ гү даа гэжэ би һанагша би. Хаяа. Оролдооб даа басагадууд. Һанаагаа табяаб даа, мамамнай ямар ном гаргахаа байнаб, яахаа байнаб гэжэ һанаа табижал, оролдожол байгааб даа, хүүгэд лэ хадаа. Та гэртээ байхадаа, аша зээнэртэеэ буряад түрэл хэлэн дээрээ хөөрэлдэдэг гээшэ гүт? Сахюуртаяа ерэхэдээ буряадаар хөөрэлдэдэг гээшэбзабди даа гэжэ мама, папань хэлэдэг. Тиигээд лэ тэдэшни заал хоёрдоор дуугаржа яахал даа, ямар гээшэ даа, гурбан хүрьгэд гурбуулаа Ага дээрэ байдаг. Тиигээд буряадаар хэлэгты гэжэл хэлэгдэл даа, тиигээд лэ түлмэл дуугараа болодог. Орожо ерэхэдэшни мэндэ гэдэг. Энэ мэндэ гэдэг хүмнай ерэбэ гэжэ мэдэдэггүй яадаг, здрасте гэдэггүй, мэндэ гэдэг. Тиимэл зонууд лэ даа мүнөө юм, тиигээд лэ яа, хайшааш болохоо байгаа юм даа, оролдоно лэ даа. Зомнайшье, мэргэжэлтэдшье буряад хэлэеэ лэ һэргээе, буряад хэлэеэ хүгжөөе гэжэл гээд лэ, шагнажа, хаража, уншажа байхадал ехэл оролдоно лэ даа. Вайбер юумэн соошье уншахада тиимэл оролдожол байна лэ даа. Тиигээд лэ тоосолдоотой заримандаа болошоно. Энэ диалектнай юухэ, һүнгэлсээд лэ баһал тэрэл хайшаа юм даа гэжэ баһал һанахаар болошоно. Тиигээд лэ литературна хэлэн, диалектнэ хэлэн гэжэ хөөрэлдөөн болоно һэн. Тиигээд хүн бүхэн наһаараал диалект дээрээ хөөрэлдэхөөр лэ, Ага соогоошье хэдэн диалекттэй ха юм бибди даа. Хөөрэлдэхөөр лэ байһан, тиигээд литературна хэлэмнай литературнаар лэ байгаал һаа. Байхал даа. Дугарма Батоболотова. «Уула хээтэй үндэрһөө». Номин долгёо эбхэһэн Ножын нуурай уһанда уула хээтэй үндэрһөө изагуурта шубуу амарна. Жэгүүртэ энээхэн үзэгдэл жэгнэн сээжыем сэлмээбэ. Арадай домогые сэдьхэлдэм абахаар гэнтэ һэргээбэ. Хун шубуун гарбални хүлгөөбэ зүрхыем. Буурал сагаан нютагаа бусабал эжымни. Һахюуһан һүлдэ заяашан һанаагаа зобон ерэбэл. Амгалан байдалайм харгые арюун замаар залабал. Агшан зуура шэмээгүй амияа татаад зальбарал. Аргаахан дуугай шагнаархан алаг зүрхэнэйнгөө сохисыень. Эжы, эжы, эжы гээд жэгдэхэн доһолно зүрхэмни. Эжы, эжы, эжы гээд жэмбүүрдэн дуулана сэдьхэлни. Энээхэн дэлхэйдэ хэндэшье эжыһээ дүтэ хэн байхаб даа? Эжыһээ һайхан хэн байхаб даа? Эжыһээ урихан хэн байхаб даа? Хүрьһэтэ дэлхэйе бэлэглэһэн, хүмүүнэй бэе олгоһон, хүлыемнай дүрөөдэ хүргэһэн хайрата эжы гансал даа. Тэнгэриин сэбэрхэн шубууд тала нютагаа эрьежэ мүнөө, тунгалаг арюухан уһанда тамарна, шунгана, сэнгэнэ. Бурханай эрдэни шубуудта, бултанай эжы жэгүүртэндэ сагаан эдеэгээ сүршэжэ, сайгаа, сэржэмээ үргэнэ. Хун шубуун гарбалдаа хүшөө табижа бодхоогоод, хүндэлэн дохижо мүргэнэ. Хүн ёһоной хэрэг даа. Номин долгёо эбхэһэн Ножын нуурай уһанда, уула хадын үндэрһөө загуурта шубууд амарһаар. Дугарма Батоболотова. «Агамни, һалбарыш». Хүн түрэжэ, хүмүүнэй бэе бэелжэ, хүдэр хүлөөр хүрьһэтэ дэлхэй гэшхэнэ. Хангай Агынгаа хангал һайхан хизаарһаан хүсэ шадал хүүгэн бэедээ шэнгээнэ. Аяма халуунда ангажа, ундаа хүрэхэдөө, аршаан булагһаа амсан хүртэжэ жаргана. Сэбэр агаараарш сээжэ дүүрэн амилхадаа, сэлгеэн дайдаяа сэбэр нюдөөр шэртэнэ. Харгилаа Алханын хүйтэн аршаанһаа сүршэжэ, хүйһэн холбоо Хангай Агаяа магтана. Холын холоһоо хүрэжэ ерэһэн түүхыень хүндэлэн һанажа, хүүгэдтээ дамжуулан хөөрэнэ. Ууган эжын уурагаар дамжаһан мэдэрэл, уужам Агымни уянгатан зэдэлһэн суурян лэ. Угай бэшэг уудалан һэхэжэ уншахаа, үлгы холбоо үльгэр домогой орон лэ. Дуратайб шамдаа, дуулим сагаан Агамни, дуранай охин дундуургүй дүүрэн халина. Наранай элшэдэл намжаа дулаахан Агамни, найданаб шамдаа, нангин үлзы заяандаа. Агамни, нютагни, аглаг таламни, һалбарыш, алад холые арюун замаар шэглыш. Дугарма Батоболотова. «Буузадам магтаал». Булган малгайтай буряадай заншалта эдеэн. Татаһан мяхаяа талхандаа орёожо шанаа. Таатай, амтатай, тамшаан байжа эдидэг. Уурал бааяһан, ууба, ууба, хүндэтэйхэн буузамнай даа. Шэмэтэйхэн шүлыень шүлһөө татан һорыт даа. Зөөлэхэн мяхыень зохидхоноор хазажа зооглыт даа. Амтатай буузаяа аятай һуугаад эдигты. Арюун бэедээ амта шэмыень шэнгээгты. Уурал бааяһан, ууба, амтатайхан буузатнай стол дээрэтнай дүүрэн байхань болтогой. Дугарма Батоболотова. «Яяр нүхэр». Мүндэгэр харахан телефоной гатань орхон түхэлтэй. Үглөөнэй үүрээр һэрижэ, үрсыжэ үндын бодоод, мэгдэжэ түргэн ажалаа, минии яаралтай дургууталаа, мүнөөхи тэнгэриин шагаагаар мэхээрээ һууна үхибүүдээр. Үглөө бүриин уялгатай үреэл уг үгыеэ тоолоноб, уулын тэнгэриин байдал үреэл байгаад адагланаб. Жэгтэй байна гэхэнэ, жэгтэй орходоо орохо. Яажа эндэһээ мултардаг юм, яагаад абяалан хөөдэг юм? Яяр нүхэрни янза бүриин һонин ярина, хөөрэнэ, харуулна, яалтай юм бэ, ойлгонолгүй. Дугарма Батоболотова. «Түрэлхи хэлэн». Амилжа садашагүй агаар мэтэ, алхалжа сэгнэшэгүй дайда мэтэ, анхаржа барашагүй сэдьхэл мэтэ, амиды бэетэй, амин голтой, арюун утаһаар холбон уяатай, аба эжын элинсэг гарбалай агуу баялиг түрэлхи хэлэн, аша буянтай буряад хэлэн, аялга дуутай эхэ хэлэн, аян харгыда түшэг хэлэн, аман үгэдэ хүгжэм хэлэн. Аглаг талын сууряататар, алтан наранай миһэлзэтэр, анда нүхэдтэй золготор, аляа инагай дурлатар, аяа нангин буряад хэлээрээ амтархан хөөрэлдэхэмнай болтогой. Арадай дундал эхэ хэлээрээ аялга хүгжэм зэдэлүүлхэмнай болтогой. Дугарма Батоболотова. «Зээ хүбүүнэй асуудал». Хэдэн үдэр бүрхэг, хатаһан газар һэргээһэн, һуужа ороһон бороо һаядааш болихо хэбэргүй. Нагаса эжынь хажуудань нүхэрынь боложо үндыһэн Мүнхэ хүбүүн уйдашоод, наранай гарахыень хүлеэнэ. Нэгэтэ үглөө сэлмэшөөд, нэтэрүү бороо үнгэршөөд, наран гаража, жаргашоод, наадахыень урижа байна. Сэлмэг агаар амтатай, сэсэг намаа һэринхэй, мэлмэрэн сүүмхэй яларна, Мүнхые оймохыень урина. Уһан соогуур умбажа, урматай хүхюун наадабаб. Гутал хубсаһам нюу нойтон, гэрһээм эжым дуудаба. Хубсаһыем эсэтэрээ хатаажа, хуурай хубсаһамнишье дууһаба. Шэнэхэн гуталыем үмдүүлээд, «Шалбааг бү умбаарай даа», — гээд, эжым хүбүүгээ гаргаба. Эсэшөөд һуужа амарба. Эрьеэд сонхоор харан гэһээнь, эгээл уһанай дундахана хүхюун наадажа байбаб даа. Эжынь хүбүүгээ хараажа үзөөгүй. Эжынгээ тэсэбэри һалаад, гүйжэ гэрһээ гараба. Гарһаам татажа уһанһаа гаргаад, сухалдандаа хойноһоом үдьхэлөөд, гэртээ түргэн оруулба. Нагаса эжыдээ гомдоод, ехээр уйлабаб, бархирбаб. Эбтэй бидэ хоёр, нагаса эжы зээ хүбүүн хоюулаа, үглөөнэй арсалдаан мартагдаһан, үнеэгээ һаахаяа ошонобди. Хорёодоо дүтэлжэ байтараа, эжыһээ тогтоод асуубаб: «Хүүгэдые үдьхэлжэ болохогүй гэжэ мэдэхэгүй байгаа гү?» Эжым сошоһондоо бахардашоод: «Үгы бэд даа, хүбүүмни, хорондоо мэдэхэгүй байгааб», — гэжэ хүбүүнэйнгээ һанааем амаруулба. Бүхэли үдэр толгой соогоо ямар бодол бодожо үнжөөб гэжэ нагаса эжынь ойлгоод, хүбүүгээ тэбэреэд таалаба. «Аяга сай — хүндын тэмдэг». Аяар холоһоо ерэһэн аяга сай — хүндын тэмдэг. Хүндэтэ айлшаниие угтахадаа халуухан сайгаа барина. Сагааниие хараар даруулангүй, урид хара сай уһа хэжэ, буряадай нангин үнгэтэ һүеэ дээрэһээнь нэмэнэ. Айлай бэри болоходоо, хоншуухан сайнгаа дээжые орон дэлхэйдээ үргэжэ, аба эжыдээ аягала. Хүнэй нүхэр болоходоо, ханилһан нүхэрөө хүндэлжэ, баруун гараараа һарбайжа, «Бари даа» гэжэ сайгаар хүндэлхэ. «Хүүгэд, бодогты, сайгаа ууя», — гэжэ хэлэхэ сагшье ерэхэ бэзэ. Хоншуухан үнэртэй ундаяа уужа, хүлһөө гарган уухал бэзэ. Буряад арадайнгаа заншал булта сахижа ябаял. Аяга сай — эдеэнэй дээжэ гэжэ арадай сэсэн үгэ бү мартаял. Хүндэтэ нютагайхид, мүнөөдэрэй уулзалгада Үбэр Байгалай хизаарай эрдэм һуралсалай габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Үбэр Байгалай хизаарай, Буряад ороной, Россиин уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, уран шүлэгшэн Дугарма Батоболотовна Батоболотова хабаадаба. Энэ уулзалгаар мүнөөдэрэймнай дамжуулга түгэсэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.